السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكل الحضور في ليلة وداع الأميرة سدرة، نجمة فرقة أمسيات الجميلة. شكرا لكل قلب حضر ليشاركنا هذه المشاعر والذكريات. فرقة أمسيات اليوم النور تضوي، فرقة أمسيات اليوم الكل يصغي. الليلة مختلفة علينا، فيها فرح بذكريات سدرة، وفيها حزن لأن وداعها مو سهل. فقدها سيترك فراغا كبيرا في فرقة أمسيات، لكن أثرها الجميل سيبقى معنا دائما. عشنا مع سدرة أجمل الأيام، وكانت دائما مصدر فرح لنا، وضحكتها ومواقفها ستبقى في قلوبنا، ومهما غابت مستحيل أن ننساها، لأن بعض الأشخاص تبقى ذكراهم للأبد. نسأل الله أن يمنح سدرة السعادة والتوفيق في حياتها القادمة، وأن تبقى أيامها مليئة بالفرح والنجاح. ونشكر الأستاذة بيان على دعمها واهتمامها الدائم. وأهلا بكم في حفل وداع الأميرة سدرة. يسرنا الآن أن نرحب بفانزات وأصدقاء فرقة أمسيات الذين حضروا اليوم بكل حماس ومحبة، وحرصوا على أن يكونوا جزءا من هذه الليلة المتميزة. لقد كان حضورهم إضافة جميلة، وروحهم المشرقة زاد هذا الحفل بهجة وتألقا، فشكرا لهم على دعمهم ومشاركتهم التي نعتز بها. والآن ندعوكم للاستماع بأول عروضهم، فاستقبلوهم بكل تشجيع. 3، 2، 1، نبدأ. إحنا أصدقاء فرقة أمسيات،إحنا أصدقاء فرقة أمسيات،جينا نشارك معاهم أحلى الحفلات،جينا أصدقائهم أحلى الحفلات. إحنا أصدقاء فرقة أمسيات، أحلى الحفلات،جينا الحفلات،أحلى الحفلات، أحلى الحفلات. نحب الأمسيات، نحب الأمسيات وأحلى الإهداءات، نهديهاكم، نهديهاكم يا فرقة أمسيات، نهديهاكم يا فرقة أمسيات. أحلى فرقة هي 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 هي، حبكم هي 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 هي، نحبكم هي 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 هي، جينا نشارك هي هي هي، في هذه هي، في هذه هي. نحب الأمسيات، نحب الأمسيات وأحلى الإهداءات، وأحلى الإهداءات، نهديهاكم، نهديهاكم يا فرقة أمسيات، نهديهاكم يا فرقة أمسيات. أحلى فرقة هي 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 هي، حبكم هي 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 هي، جينا نشارك هي هي هي. نسمع لهم أقوى تحية، سمعوهم أقوى تحية، أصدقاء فرقة أمسيات طيبة الاستعراضية. طيب، طبعا الآن لسه ما خلصنا، باقي مفاجأة. طبعا في ضيوف جونا اليوم من جدة، نسمع لهم أقوى تحية، فرقة جواهر الفن، نسمع لهم تحية وين؟ أنا أبغى أسمع أقوى تحية مع الصراخ، سمعونا تحية وين؟ طيب. إيش رأيكم نتعرف على أصدقاء فرقة أمسيات الاستعراضية؟ نسمع لهم أقوى تحية، سمعوهم أقوى تحية، يستاهلون. يلا راح نعطيكم المايك، كل واحدة تعرف بنفسها، تمام؟ اتفقنا؟ يلا. أنا اسمي وتين وجيت أشارك مع فرقة أمسيات. أنا اسمي ابتهال وجيت أشارك في حفل سدرة. أنا اسمي سما وجيت أشارك فرقة أمسيات. أنا اسمي ياسمين وكمان جيت أشارك معاكم فرقة أصدقاء. أنا اسمي نسرين ماجد وعمري 9، أنا حابة أسجل فرقة أمسيات. أنا اسمي جنى وجيت أشارك في فرقة أمسيات. أنا اسمي حلا وجيت أشارك في فرقة أمسيات. أنا صفية سلطان حسن وجيت أشارك مع حفل وداع سدرة. وأنا اسمي مريم أحمد وجيت أشارك في حفل وداع سدرة. أنا اسمي تالين ماجد وعمري 10، وشكرا ماما وأبلة بيان، وأحب فرقة أمسيات، وأتمنى أكون نجمة من نجمات فرقة أمسيات. السلام عليكم، أنا اسمي سيرين وأحب فرقة أمسيات كثير. أنا اسمي أسيل محمد، جيت أشارك مع أحلى فرقة أمسيات. أنا اسمي حور سالم، جيت أشارك مع فرقة أمسيات. أنا اسمي غادة، جيت أشارك مع فرقة أمسيات وأنا الكابتن. كلنا نذكر الله، قولوا ما شاء الله عليه. نحب الأمسيات، نحب الأمسيات، وأحلى الإهداءات، وأحلى الإهداءات نهديهاكم، نهديهاكم يا أمسيات. جواهر الفن حنا جيناكم، ننثر زهور الفن في سماكم، فرقتنا حلوة وعلى هواكم، بالمسرح نسرح بذوق عالي. جواهر الفن، جواهر الفن، جواهر الفن حنا جيناكم، جواهر الفن حنا جيناكم، ننثر زهور الفن في سماكم، فرقتنا حلوة وعلى هواكم، بالمسرح نسرح بذوق عالي. جواهر الفن، جواهر الفن، جواهر الفن حنا جيناكم. سدرة يا نور العين، سدرة الحلا والزين، سدرة يا نور العين، سدرة الحلا والزين، جينا نودعها اليوم، سدرة يا أحلى أميرة، سدرة يا أحلى أميرة. انتو نور عيوني وكل اللي يشوفوني، حبكم في خفوقي وانتو حبيتوني، واحنا حبيناكي يا سدرة حبيناكي، وانتو العيني قرة بلسم عمري كله، دايم في خفوقي حبكم يا رفاقي، واحنا حبيناكي يا سدرة حبيناكي، سدرة يا نور العين، سدرة الحلا والزين، سدرة يا نور العين، سدرة الحلا والزين، جينا نودعها اليوم، سدرة يا أحلى أميرة، سدرة يا أحلى أميرة. زينة بتغني لك يا سدرة وتهني لك، نجاحك الباهر أسعد كل محبينك. زينة بتغني لك يا سدرة وتهني لك، نجاحك الباهر أسعد كل محبينك. زينة بتغني لك يا سدرة وتهني لك، نجاحك الباهر أسعد كل محبينك. سدرة ما أحلاكي يا محلاها طلتكي، فرقتنا تهديك المحبة وتوداكي، في قلوبنا ليكي محبة ومكانة، والوفا ليكي باقي بالعهد والأمانة. نورتي سمانا. تصفيق، بيكم فرحنا يزيد. صرخة وأحلى تصفيق، شوفتكم لنا عيد. فرقة وأحلى ترديد، بيكم فرحنا يزيد. فرقة أمسيات اليوم النور تضوي، فرقة أمسيات اليوم الكل يصغي. لا لا لي لي لا لي لا، لا لا لي لي لا لي لا، لا لا لي لي لا لي لا، لا لا لي لي لا لي لا. أهلا وسهلا مليون بيكم يا مراحب، انتم أحلى جمهور والدعم المصاحب. شكرا كلكم ذوق يلي حسكم فوق، ما في منكم اثنين جيناكم بكل شوق. دندنة وأحلى تغريد وننشد أناشيد، بيكم فرحنا يزيد وانتم في الحلا زود. صرخة وأحلى تصفيق. اضحك اضحك اضحك، اليوم يوم الأفراح. اضحك هيا والسعد بتسعد كل الأرواح. اضحك اضحك اضحك، اليوم يوم الأفراح. اضحك هيا والسعد لتسعد كل الأرواح. اليوم يوم الأنس، يوم الميلاد، كان حلما بالأمس وقد آن الميعاد. اليوم يوم الأنس ويوم الميلاد، كان حلما بالأمس وقد آن الميعاد. كان حلما بالأمس، كان حلما بالأمس، كان حلما بالأمس وقد آن الميعاد. جواهر الفن، بريق ساحر، إمتاع وفن، مستقبل زاهر. جواهر الفن، بريق ساحر، إمتاع وفن، مستقبل زاهر. من بحر جدة وفانوسة لأرض طيبة المحروسة، جينا نلبي الدعوة بشوق، أهل المدينة أهل الذوق. بجواهر إحنا جينا لأمسيات المدينة. من بحر جدة وفانوسة لأرض طيبة المحروسة. من بحر جدة وفانوسة لأرض طيبة المحروسة. من بحر جدة وفانوسة لأرض طيبة المحروسة، جينا نلبي الدعوة بشوق، أهل المدينة أهل الذوق. جينا نلبي الدعوة بشوق، أهل المدينة أهل الذوق. أهل المدينة، أهل المدينة أهل الذوق. بالفرحة سافرنا وجينا، حفلتكم اللي تزينا. بالفرحة سافرنا وجينا،جينا.حفلتكم اللي تزهينا. بالجواهر احنا جينا لأمسيات المدينة. بالجواهر احنا جينا لأمسيات المدينة. احنا سوا مثل القمر، مثل القمر. واحلى صحبات في هالعمر، احلى عمر. احنا سوا مثل القمر واحلى صحبة في هالعمر، وابداعنا يترك اثر، يترك اثر. جواهر وأمسيات، جواهر وأمسيات. من بحر جدة وفانوسة لأرض طيبة المحروسة. من بحر جدة وفانوسة لأرض طيبة المحروسة، جينا نلبي الدعوة بشوق، أهل المدينة أهل الذوق. جينا نلبي الدعوة بشوق، أهل المدينة أهل الذوق. أهل المدينة، أهل المدينة أهل الذوق. جواهر بالحب تغني، لبلدكم الحلوة تهدي. جواهر بالحب تغني، لبلدكم الحلوة تهدي. شكرا دعوتكم جميلة.حفلتكم فعلا خطيرة. شكرا، دعوتكم جميلة، حفلتكم فعلا خطيرة، ومشاركتنا الجميلة في ذاكرتكم جليلة، ومشاركتنا الجميلة في ذاكرتكم جليلة. جواهر الفن معاكم، يسعدنا جدا لقاكم، وأهل المدينة أهل الذوق، جينا نلبي الدعوة بشوق. وأهل المدينة أهل الذوق، جينا نلبي الدعوة بشوق، جينا نلبي الدعوة بشوق، جينا نلبي الدعوة بشوق. نسمع أقوى أقوى تحية لفرقة جواهر الفن، نسمع لهم تحية، سمعوهم تحية مع الصراخ، وين؟ يعطيكم ألف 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 عافية، نورتونا وشرفتونا في المدينة وأيضا في حفلنا لهذه الليلة. نسمع لهم أقوى تحية، سمعوهم تحية، وين؟ لا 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 لا، جايين لنا ضيوف ويسمعون هذه التحية؟ لا، أبغى أسمع أقوى تحية مع الصراخ، سمعوهم تحية، وين؟ يعطيكم ألف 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 عافية. لم تكن مجرد فرقة، بل حكاية كبرت مع الأيام، وصوتا رافق الطفولة، وفرحة سكنت قلوب الآلاف. على مدار 10 أعوام سارت فرقة أمسيات بخطوة مليئة بالشغف والإنجاز، قدمت خلالها أكثر من 40 فيديو كليب وأكثر من 60 نشيدا مسجلا، وما يزيد عن 200 حلقة متنوعة. 10 أعوام من الإبداع، 10 أعوام من التعب والمحبة والنجاح، حصدت فيها أعمالنا على إعجاب الملايين والأطفال والعائلات، ووصل صوت الأمسيات إلى قلوب كثيرة، حتى انضم إلى قطارنا أكثر من 150,000 متابع. شكرا لل100,000 محب ومحبة. مبروك، مبروك، 100,000 مبروك. كانوا جزءا من هذه الرحلة الجميلة، 100 مليون شخص مشاهدا. كبرت فرقة أمسيات، ودعت أجيالا واستقبلت أجيالا جديدة، لتبقى الرسالة مستمرة والفرحة حاضرة في كل زمان ومكان. فرقة أمسيات،نحنا، نحنا الأمسيات، نحنا، نحنا الأميرات، نحنا، نحنا المبدعات، نحنا فرقة أمسيات،نحنا، نحنا. تميزنا بالإنتاج والإخراج بأفضل جودة، وحرصنا دائما على أن نقدم محتوى هادفا يجمع ما بين المتعة والقيم، ويزرع البسمة على وجوه الصغار. نحنا، نحنا الأمسيات، نحنا، نحنا الأميرات، نحنا، نحنا المبدعات، نحنا، نحنا الأمسيات. واليوم نقف بكل فخر لنحتفل بمسيرة صنعتها الأحلام، وكتبت بمحبة الجمهور وبجهود كل نجمة كانت يوما جزءا من هذا النجاح. والآن استعدوا بكل حماس استقبال نجمات فرقة أمسيات لافتتاح هذا الحفل المميز. Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. طيبة لا. طيبة لا. طيبة لا يا قمرنا. فيها مهرجان ومتعة، فيها نتسلى يا مرحى. فيها نتسلى يا مرحى. يلا يلا عطيبة كلنا، نفرح وننسى همومنا. نفرح وننسى همومنا. فيها مهرجان ومتعة، فيها نتسلى يا مرحى. فيها نتسلى يا مرحى. يلا يلا عطيبة كلنا، نفرح وننسى همومنا. نفرح وننسى همومنا. طيبلاند يا قمرنا، طيبلاند منتزهنا، طيبلاند منتزهنا. نوري أرجاء طيبة، عطرينا بكل هيبة، عطرينا بكل هيبة. نحن أطفال المدينة، جينا جيناك احنا جينا. طيبلاند يا قمرنا، طيبلاند منتزهنا، طيبلاند منتزهنا. فيها شاليهات وقاعة، فيها طلباتك مطاعة. شمس الصبح يبان وغنى الألحان، عبير الورد فاح يا خير فتاح. نحن الأمسيات خير الأمنيات، نحن نحن الأمسيات، نحن نحن الأميرات، نحن نحن المبدعات، نحن فرقة أمسيات.نحن نحن الأمسيات، نحن نحن الأميرات، نحن نحن المبدعات، نحن فرقة أمسيات. نحن نحن الأمسيات، نحن نحن الأميرات، نحن نحن المبدعات، نحن نحن الأمسيات. إذا ما بدينا عروضنا وغنينا، جمهورنا يهلي ويغني معانا. وإذا ما بدينا عروضنا وغنينا، جمهورنا يهلي ويغني معانا. فينا الهمة فينا والجد عزيمة، ربنا يحمينا من خيره يعطينا. احمي يا إلهي فرقتنا الجميلة، وابعد عنا ربي كل من يسيء. نحن زهور الفل، نحن ربيع الخير، أمسيات طيبة رددوا معانا. وإذا ما بدينا عروضنا وغنينا، جمهورنا يهلي ويغني معانا. وإذا ما بدينا عروضنا وغنينا، جمهورنا يهلي ويغني معانا. نحن نحن الأمسيات، نحن نحن الأميرات، نحن نحن المبدعات، نحن فرقة أمسيات. يا سلام يا سلام، نسمع أقوى تحية لفرقة أمسيات طيبة السعودية، نسمع لهم تحية، وين؟ احنا فرقة دندانة، احنا فرقة دندانة، فرقة دندانة أطفال. جينا نلبي دعواتك، جينا نلبي دعواتك، نهديكي أحلى الأشعار. احنا فرقة دندانة، احنا فرقة دندانة، فرقة دندانة أطفال. جينا نلبي دعواتك، جينا نلبي دعواتك، ونهديكي أحلى الأشعار. كم عام تميزتي يا سدرة وأبدعتي، كم عام تميزتي يا سدرة وأبدعتي. حبك ساكن في القلوب، لا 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 ما ننساكي. كم عام تميزتي يا سدرة وأبدعتي، كم عام تميزتي يا سدرة وأبدعتي. حبك ساكن في القلوب، يا سدرة ما ننساكي، يا سدرة ما ننساكي. في فرقة أمسيات طيبة، انت الجوهر والحلا والطيبة. في فرقة أمسيات طيبة، انت الجوهر والحلا والطيبة. يا سدرة ما ننساكي، لا لا ما ننساكي. يا سدرة ما ننساكي، لا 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 ما ننساكي. احنا فرقة دندانة، احنا فرقة دندانة. يا سلام يا سلام، نسمع أقوى تحية لفرقة دندنة أطفال، يستاهلون، سمعونا تحية. يعطيكم ألف ألف عافية على هذا العرض المميز، يعطيكم ألف ألف عافية. الآن نبغى نسمع أقوى تحية لأصدقاء فرقة أمسيات طيبة، نسمع لهم أقوى تحية، يستاهلون. شكرا أميرات دندنة أطفال. يلا نسمع صفقة فوق، كنترول ارفع الصوت فوق. اسمع صفقة صفقة. أهلا وسهلا مليون بكم يا مراحب، أنتم أحلى جمهور والدعم المصاحب. شكرا كلكم ذوق اللي يحسكم فوق، ما فيه منكم اثنين جيناكم بكل شوق. دندنة وأحلى تغريد وننشد أناشيد، فيكم فرحنا يزيد وانتم في الحلا زود. صرخة وأحلى تصفيق، بيكم فرحنا يزيد. فرقة أمسياتي اليوم النور تضوي، فرقة أمسياتي اليوم الكل يصغي. أنتم أحلى جمهور تاج الراس من فوق، لكم نرفع الصوت دايم وأنا فوق. صرخة وأحلى تصفيق، بيكم فرحنا يزيد. صرخة وأحلى تصفيق، شوفتكم لنا عيد. فرقة وأحلى ترديد، بيكم فرحنا يزيد. فرقة أمسياتي اليوم النور تضوي، فرقة أمسياتي اليوم الكل يصغي. لا لا لي لي لا لي لا، لا لا لي لي لا لي لا، لا لا لي لي لا لي لا، لا لا لي لي لا لي لا. أهلا وسهلا مليون بيكم يا مراحب، انتم أحلى جمهور والدعم المصاحب. شكرا كلكم ذوق يلي حسكم فوق، ما في منكم اثنين جيناكم بكل شوق. دندنة وأحلى تغريد وننشد أناشيد، بيكم فرحنا يزيد وانتم في الحلا زود. صرخة وأحلى تصفيق، بيكم فرحنا يزيد. فرقة أمسياتي اليوم النور تضوي، فرقة أمسياتي اليوم الكل يصغي. انتم أحلى جمهور تاج الراس من فوق، لكم نرفع الصوت دايم مودنا فوق. ورد وفل وياسمين من زيكم يا غالين، منكم شعشع النور وانتم جوة العين. صرخة وأحلى تصفيق، شوفتكم لنا عيد. فرقة وأحلى ترديد، بيكم فرحنا يزيد. فرقة أمسياتي اليوم النور تضوي، فرقة أمسياتي اليوم الكل يصغي. يا سلام يا سلام، نسمع أقوى تحية لأصدقاء فرقة أمسيات طيبة الاستعراضية. طبعا ما شاء الله تبارك الله عليهم، هذولا طبعا ما هم فريق، اللي يفكر انهم فريق ما هم فريق، هذولا بنات تجمعوا وتدربوا على رقصة، وما شاء الله طلعوا بالرقصة المميزة هذه. نسمع لهم أقوى أقوى تحية مع الصراخ، سمعونا تحية لهم فوق. يعطيكم ألف ألف عافية، ما شاء الله عليهم. طبعا الآن راح تكون معنا اللحظة المميزة لهذا اليوم. طبعا فرقة أمسيات طيبة الاستعراضية يعطيهم العافية، طبعا إدارتهم ما شاء الله تبارك الله كل فترة يفتحوا باب التسجيل لأميرات المدينة أو متابعينهم عشان يدخلوا، أو اللي حاب يسجل معهم كل فترة. ضيفوهم انتم في الانستغرام أو في اليوتيوب أو في السناب شات، اكتب فرقة أمسيات طيبة الاستعراضية راح يطلعوا لكم. قدموا عليهم إن شاء الله ما راح يردوكم. الآن راح تكون عندنا اللحظة المميزة، راح يختاروا أحد الأميرات اللي معانا، راح تكون من ضمن فرقة أمسيات طيبة الاستعراضية في الأيام الجاية. جاهزين؟ ها، واحدة منهم. طب، واحدة منهم. طبعا الآن هم أعطاني اسم واحدة من الأميرات، راح نعلن عليها الآن. راح نبدأ العد التنازلي. طبعا هذه البنت تميزت في رقصها وقيموها وأخذت 10 من 10، وراح تكون أو راح تنضم لفرقة أمسيات طيبة الاستعراضية رسميا معهم، تكون أحد أعضاء فرقة أمسيات طيبة الاستعراضية. اسم البنت، يبدأ اسمها بحرف التاء. طبعا هم فيهم تالا وفيهم تالين. طبعا هي طفلة تدعى تالين المجدري، نسمع لها أقوى تحية مع صوت، وين؟ الله، ارفع فوق. ألف مبروك. يا سلام، يا سلام. طيب، طبعا الكل لا أحد يزعل، ترى كل فترة إن شاء الله بإذن الله راح ينضموا بنات جديدين أو أميرات جديدين في فرقة أمسيات طيبة الاستعراضية. أتمنى تضيفوهم على اليوتيوب، سووا اشتراك، أو على الانستغرام، أو على السناب شات. يعطيكم ألف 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 عافية. شكرا لأصدقاء فرقة أمسيات طيبة الاستعراضية، شكرا لتالين المجدري، يعطيها العافية ونقول لها ألف ألف مبروك. أيضا أبغى أسمع لها أقوى تحية. تالين ماجد، صح؟ تالين ماجد. طيب، تالين ماجد. يلا، طيب. كنترول جاهز؟ يا سلام، يعطيكم ألف ألف عافية. شكرا لفرقة، أو أصدقاء فرقة أمسيات طيبة الاستعراضية. شكرا لتالين ماجد، يعطيها العافية، وألف ألف مبروك، ألف ألف مبروك عليكم. يا سلام. وتصورون، تعالوا، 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 ارجعوا. ايش رايكم ناخذ صورة معكم؟ يلا يلا يا أسامة، وين مصورنا أسامة؟ محمد، تعال، يلا تعالوا معي، تعال. أبو تالين وينه؟ حياك الله، تفضل. تعالوا قدام هنا جنبنا، تعالوا، تعالوا. يلا كلنا نشوف الكاميرا، ها؟ الصبح يبان وأغني الألحان، عبير والدفاح يا خير فتاح، نحن الأمسيات خير الأمنيات، نحن، نحن الأمسيات، نحن، نحن الأميرات، نحن، نحن المبدعات، نحن فرقة أمسيات، نحن، نحن الأمسيات، نحن، نحن الأميرات، نحن، نحن المبدعات، نحن فرقة أمسيات، نحن، نحن الأمسيات، نحن، نحن الأميرات، نحن، نحن المبدعات. سدرة. نحن زهور الفل، نحن ربيع الخير، أمسيات طيبة رددوا معانا، إيدينا وغنينا. لكل بداية جميلة حكاية، ولكل حكاية نهاية تخلدها الذكريات. واليوم نقف لنودع نجمة أضاءت سماء فرقة أمسيات، طفلة كبرت أمام أعيننا، ليست بالعمر فقط، بل بالموهبة والأخلاق والاجتهاد. سدرة منذ خطواتها الأولى كانت تحمل بين يديها شغف الفن وفي قلبها حب الإبداع. بدأت مسيرتها الصغيرة بالأحلام الكبيرة، فكانت حاضرة في كل تدريب ومتألقة في كل مشاركة، تسبقها ابتسامتها وترافقها روحها الجميلة. في عام 2019 شاركت معنا في كليب بياع البلالين، ومنذ ذلك الوقت أثبتت أن لديها موهبة تستحق أن ترى وتقدر بثمن. ثم أبدعت في كليب يا عيد يا عيد في عام 2021 لتواصل رحلتها الجميلة الفنية بخطوات ثابتة وثقة متزايدة. وأيضا كانت البطلة المتألقة في كليب لن أسخر منك، ذلك العمل الذي حاز على إعجاب الملايين ووصلت رسالته إلى قلوب الكثيرين بفضل أدائها الصادق وإحساسها الجميل. كما أبدعت في كليب حرينا يا يمه، وقدمت العديد من المقاطع الكوميدية والمقالب التي رسمت الابتسامة على وجوه المتابعين. لم تكن سدرة مجرد موهبة مميزة، بل كانت طفلة ذات خلق رفيع، محبوبة بين زميلاتها، حاضرة بعفويتها ولطفها واحترامها، حازت على حب المتابعين وحب صديقاتها، وتركت أثرا جميلا في كل من عرفها. واليوم ونحن نزفها بأعذب الكلمات، لن نقول وداعا بقدر ما نقول شكرا يا سدرة، شكرا لكل لحظة أبدعتي فيها، ولكل ضحكة شاركتينا إياها، ولكل ذكرى جميلة ستبقى محفورة في قلوبنا. نسأل الله أن يكتب لك مستقبلا مشرقا مليئا بالنجاح والتميز، وأن تبقين دائما كما عرفناك، نجمة متألقة وقلبا نقيا وإنسانا رائعا. ستكبرين يا سدرة، لكن ستبقين طفلتنا التي أحببناها، وستبقى فرقة أمسيات بيتا يحمل لك أجمل الذكريات. يا سدرة الإبداع، يا نور المدى، يا بسمة سكنت قلوب الأحبة. منذ الصغر تألقت موهبة، ورسمت للفن الجميل حكاية. في كل تدريب حضرت متميزة، وبكل مشهد كانت خيرة ورواية. نالت من حب المتابعين رفعة، وسكنت قلب الصحب دون نهاية. واليوم نزفك بالدعاء مودعين، فامضي وعين الله خير عناية. جينا نودعك، جينا نداري دمعتك، جينا ندور مبسمك ويصعب علينا فرقتك، والحين قد حان الوداع يا سدرة الله يحفظك، يا سدرة الله يحفظك. الليلة جينا نودعك، جينا نداري دمعتك، جينا ندور مبسمك، يصعب علينا فرقتك، والحين قد حان الوداع يا سدرة الله يحفظك، والحين قد حان الوداع يا سدرة الله يحفظك. أنا أسيل جيت أقول يا سدرة أنتي رائعة، أبدعتي يا بنت الأصول وفي الأماسي مبدعة. وأنا سيما جيت أقول يا سدرة يا نور المكان، ضحكتك في أعماقنا تبقى ولو مر الزمان. كلي فخر إني هنا حققت معاكم المنى، أحلى أمسيات وإحنا سوا وصلنا لأبعد مدى. أنا أمل كلي أمل يا سدرة تبقي في القلوب، باسمي وباسم كل الحضور ذكراك دايم في الدروب. ليت الزمن ما مر بك وابقى معاكم دون حد، وسدرة ما تنسى الفريق كنت لها أجمل أثر. الليلة جينا نودعك، جينا نداري دمعتك، جينا ندور مبسمك، يصعب علينا فرقتك، والحين قد حان الوداع يا سدرة الله يحفظك، والحين قد حان الوداع يا سدرة الله يحفظك. وأنا شيهانة جيت أقول يا سدرة الله يحفظك، تبقيني دايم في القلوب والفرحة دايم توصفك، والفرحة دايم توصفك. شكرا لكم أحبابنا، شكرا لكم قد السماء، الأمسيات وبلا بيان إطارنا يشهد لنانجاحنا وفخرنا بأننا فرقة أمسيات، نجاحنا وفخرنا بأننا فرقة أمسيات، نجاحنا وفخرنا بأننا فرقة أمسيات، نجاحنا وفخرنا لأننا فرقة أمسيات، لأننا فرقة أمسيات. شكرا، شكرا لفرقة أمسيات طيبة الاستعراضية، يعطيكم ألف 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 عافية. زينة بتغني لك يا سدرة وتهني لك، نجاحك الباهر أسعد كل محبينك. زينة بتغني لك يا سدرة وتهني لك، نجاحك الباهر أسعد كل محبينك. زينة بتغني لك يا سدرة وتهني لك، نجاحك الباهر أسعد كل محبينك. سدرة ما أحلاكي يا محلاها طلتكي، فرقتنا تهديك المحبة وتوداكي، في قلوبنا ليكي محبة ومكانة، والوفا ليكي باقي بالعهد والأمانة. نورتي سمانا مثل القمر مضلة، يا زينها ضحكتك ويا زين الابتسامة. زينة بتغني لك يا سدرة وتهني لك، نجاحك الباهر أسعد كل محبينك. زينة بتغني لك يا سدرة وتهني لك، نجاحك الباهر أسعد كل محبينك. شوفيهم شوفيهم يا سدرة بيشتاقولك، والفرقة بدونك يا سدرة بيوحشولك، كل لحظة بيدعولك، كل لما بيحنولك، وزيزي بتغني لك يا سدرة وتهني لك. زينة بتغني لك يا سدرة وتهني لك،. وتهني لك. زينة بتغني لك يا سدرة وتهني لك، نجاحك الباهر أسعد كل محبينك. زينة بتغني لك يا سدرة وتهني لك، نجاحك الباهر أسعد كل محبينك، نجاحك الباهر أسعد كل محبينك. سمعونا أقوى تحية لفرقة أمسيات طيبة الاستعراضية، وأيضا أبغى أسمع أقوى تحية للأميرة سدرة، يعطيها ألف ألف عافية، ونقول لها ألف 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 مبروك، ولا نقول لها يعطيك العافية على اللي قدمته في مسيرتها مع فرقة أمسيات طيبة. نسمع لها تحية، يستاهلون، سمعوها تحية، تستاهل. يعطيك العافية. طبعا إن شاء الله بإذن الله فرقة أمسيات طيبة مستمرين بعروضهم، وأيضا طبعا ما شاء الله تبارك الله عليهم يقدمون محتوى جميل في اليوتيوب. كلنا نضيفهم في اليوتيوب، اكتب أمسيات طيبة الاستعراضية راح يطلعوا لكم، سووا لهم لايك، ضيفوهم، تابعوا كل جديد لهم. طبعا الآن حاب أسمع أقوى تحية لفرقة جواهر الفن، مقدمين هدايا للأميرة سدرة، نسمع لهم تحية، سمعوهم تحية فوق. يعطيكم ألف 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 عافية فرقة جواهر الفن، يعطيهم العافية ما شاء الله تبارك الله. جونا من جدة ونورونا وقدموا لنا عرض مميز في هذا المكان الجميل، وأيضا قدموا للأميرة سدرة هدايا جميلة وباقات، يعطيهم العافية. نسمع لهم أقوى تحية مع صراخ، سمعهم تحية، يستاهلون. شكرا، شكرا من القلب. طيب، أول شيء سمعونا أقوى تحية لفرقة أمسيات طيبة الاستعراضية، وأيضا أبغى أسمع أقوى تحية لسدرة، يعطيها العافية. وأيضا الآن راح تكون في حاجة بسيطة مقدمة من مشرفة فرقة أمسيات طيبة الأستاذة بيان، نسمع لها تحية، سمعوها تحية، تستاهل. يلا. طبعا يعطيها العافية. طبعا ما شاء الله تبارك الله، والله الإنسانة هذي أنا أعرفها من تقريبا 10 سنين، المشرفة بيان، يعطيها العافية ما شاء الله تبارك الله، قاعدة تجتهد وتتعب مع فرقة أمسيات طيبة الاستعراضية، وقاعدة يعني ما في أحد يخرج من عندها إلا تجازيه، يعني تعطيه. إنسانة كريمة، إنسانة ما شاء الله تدعم المواهب، نسمع لها أقوى تحية، سمعوها تحية، تستاهل. طبعا قدمت لها اليوم طقم ذهب، وأيضا وش كمان؟ ومبلغ بقيمة 500 ريال، نسمع لها تحية، تستاهل، سمعها تحية. وأيضا صديقة أمسيات طيبة الاستعراضية صفية، نسمع لها أقوى تحية، مقدمة لنا أو مقدمة لسدرة جائزة هدية بمناسبة وداعها. شكرا صفية. طيب كلنا الآن نركز ونسمع إهداء من المشرفة بيان، يعطيها العافية، لسدرة. وقبل أن ننهي فقرتنا، أود أن أقول إن خلف كل نجاح أشخاصا يعملون بصمت، يستحقون أن يذكروا بكل فخر. إلى الجندي الخفي، إلى نور العين وصديقة العمر، إلى أختي الغالية، 9 سنوات وأنت تعطين فرقة أمسيات من قلبك منذ الطفولة وحتى اليوم دون كلل أو ملل، كنت السند بعد الله والشخص الذي أجد دائما جانبي الثاني، في كل خطوة أراك واقفة أمامي. واليوم أنا الذي أقف أمام الجميع لأقول شكرا من القلب. هذا التكريم ليس وفاء لما قدمته لنا، بل هو جزء بسيط من عطائك الكبير. وبكل حب أدعوك لتستلمي هذا التكريم المتواضع من خالص الامتنان والتقدير. أختي ونور عيني زينب الأسدي. نسمع أقوى تحية لزينب، تستاهل. طبعا هي مو مركزة من اليوم، الكلام هذا كله لك، لكن أنت مو مركزة. سمعونا أقوى تحية لزينب، يعطيها العافية، تستاهل. طبعا هي كانت أحد أعضاء فرقة أمسيات طيبة ما شاء الله. طبعا في عمر محدد يوصلون له، بعدين خلاص يسووا لهم زي الاعتزال، يسووا لهم وداعية. يعطيك العافية زينب، تستاهلي كل خير. ها باقي أحد؟ ما شاء الله، يلا. صاحبة القلب الذي لم يعرف إلا العطاء، إلى من كانت بعد الله سببا في نجاحي وثباتي ووقوفي على قدمي في كل مرحلة في حياتي، إلى من صبرت وتعبت وتحملت الكثير حتى أرى نفسي اليوم كما تمنيت. أهديك في هذه الليلة هدية متواضعة يا أمي، لا تساوي شيئا أمام فضلك الكبير، لكنها تحمل كل الحب والامتنان وكل الدعوات بأن يحفظك الله ويطيل في عمرك ويجزيك عني خير الجزاء. شكرا لأم الأستاذة بيان، يعطيها العافية، الله يطول بعمرها. طبعا هي ما شاء الله تبارك الله داعمة لها في مسيرتها في فرقة أمسيات طيبة الاستعراضية. يعطيك ألف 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 عافية، هذه أمنا كلنا مو بس أمي. إن شاء الله لها جائزة من عندي أنا خاصة. الله يعافيك. سمعونا أقوى تحية لوالدة الأستاذة بيان، تستاهل. طيب نسمع أقوى تحية لسيدرا. طبعا عندها كلمة بسيطة لوالدة الأستاذة بيان وأيضا للمشرفة الأستاذة بيان، يعطيها العافية. نسمع لها أقوى تحية، نسمع لهم أقوى تحية. تفضل. ماما، مهما كتبت ومهما حاولت أوصف مكانتك بقلبي، أحس أن كل الكلمات قليلة بحقك. أنت نعمة أحمد الله عليها كل يوم. أنت الحضن الذي أرجع له إذا تعبت، والأمان اللي يخليني ما أخاف من أي شيء، ووجودك بحياتي أكبر هدية من ربي، وابتسامتك تفرحني، ودعواتك هي سبب راحتي وتوفيقي بعد الله. أبيك تعرفين أني أحبك حبا ما ينوصف، وأفتخر أني بنتك، وكل يوم يمر يزيدني يقين إن ما في أحد يقدر يعوض مكانك. أشوف تعبك وسهرك وحرصك علينا، ويمكن مرات ما أقدر أعبر أو أشكرك بالشكل اللي تستحقينه، لكن والله إني مقدرة كل شيء تسوينه عشاني، من أصغر التفاصيل إلى أكبرها. إلى أستاذتي بيان، والله ما أدري من وين أبدأ، لأن الكلام مهما طال ما راح يوفي بحقك. كنت أكثر من مجرد أبلة بالنسبة لي، كنت إنسانة حنونة وقريبة من قلوبنا، وكل يوم معك كان له ذكرى حلوة وما تنسى. كنت تعلمين باحترام ولطف، وتزرعين فينا الثقة والكلمة الطيبة، وهذا الشيء مستحيل أن أنساه. شكرا لأنك كنت سبب في أيام جميلة عشتها، وشكرا على صبرك واهتمامك وابتسامتك اللي كانت تشرح الصدر. لكن ذكراك بتبقى بقلبي، وكل موقف حلو معك راح أتذكره وأبتسم. أشكركم يا حضوري. وأشكر جواهر الفن، وأشكر عماتي وخالاتي. يعطيك العافية سيدرا، شكرا لك على هذه الكلمة الجميلة لأمهات الفرقة، أمهات أعضاء الفرقة، الأميرات، أميرات فرقة أمسيات طيبة الاستعراضية. وأيضا حاب أشكر فرقة جواهر الفن على حضورهم اليوم. والله لازم نودعكم وداعية جميلة، ما نبغى تجونا ضيوف وتروحوا زعلانين. شكرا أيضا لفرقة دندنة أطفال، وأيضا لا ننسى أصدقاء فرقة أمسيات طيبة الاستعراضية وضيوفنا لهذه الليلة الأستاذ حامد الصيادي، عايش الجهني، بندر الدبيسي، وأيضا لا ننسى الأستاذ محمود بخش، وأيضا فهد المكاوي يعطيه العافية، وأيضا أمهاتنا، آبائنا، أخواتنا، أخواننا، حضورنا الجميل اليوم. اليوم ما شاء الله تبارك الله الحضور كان جدا رائع، وأتمنى تزورونا في الأيام الجاية. الأيام الجاية حيكون عندنا شخصيات متنوعة، حيكون عندنا الغوريلا، حيكون عندنا الدب الأفريقي، إن شاء الله حيكون عندنا فقرات مميزة، وأيضا حيكون عندنا سحوبات على شاليهات يوم الجمعة بكرة. بكرة حيكون عندنا سحب على شاليه مقدم من إدارة منتزه نورس طيبلاند، وأيضا في الأيام الجاية حيكون عندنا سحب على بلاي ستيشن 5، وأيضا على آيباد وعلى جوالات مقدمة من إدارة منتزه نورس طيبلاند. وأيضا لا ننسى إدارة منتزه نورس طيبلاند جابوا لنا تقريبا أكثر من 2000 جائزة عبارة عن أجهزة إلكترونية كل يوم حتتوزع في أيام الإجازة. يعطيكم ألف ألف عافية. في شيء ثاني يا جماعة الخير؟ ها؟ طبعا هذه الجائزة، تعالي، هذه الجائزة مقدمة من الطفلة وأميرة فرقة أمسيات طيبة الاستعراضية، الطفلة لما، يعطيها العافية. تفضلي، يلا سلمي. مين هذه؟ وأيضا حور يعطيها العافية، قدمت لسيدرا جائزة. وسيمة، شكرا يا سيمة. تولين يعطيها العافية. طبعا إذا في أحد عنده جائزة لسه ما قدمها يقدر الآن يتفضل يقدمها لنا. طيب اللي عنده جائزة لسيدرا يقدر يتفضل معنا على المسرح. عندك جائزة؟ يلا بسرعة روحي، بسرعة جيبيها، يلا. ما شاء الله تبارك الله. أصايل يعطيك العافية، أيضا أصايل قدمت لصديقتها سيدرا جائزة، شكرا لكم. بكرة شكلي بسوي وداع لنفسي. بسوي وداع، أصلا بعتزل. شايف فلوس، ميات، خمسميات، جوالات، ها؟ وشو؟ طيب نبغى ناخذ صورة جماعية مع سيدرا، مع أيضا فرقة أمسيات طيبة الاستعراضية وفرقة جواهر الفن. تفضلوا معنا، حياكم الله. راح ناخذ صورة تذكارية مع بعض، مع الفرقة الجميلة، مع ضيوفنا لهذا اليوم الأستاذ محمود بخش وحامد الصيادي وبندر الدبيسي، وأيضا الأستاذ المنشد عايش الجهني. تفضل معنا.